Mesngun. Kao ya-mu dandan Chamoru? Ha? Kao ya-mu kåntan Chamoru? Musikan Chamoru? Kalan ya-mu, no? Sa' sigi hao bumaila. Baila nai, layu. Baila. Månnge' na boy. Ilek-ku na puru un andi' na boy. Hey. Kao magof hao? Ha? Kalan hunggan, magof hao. Kahulo', layu. Kahulo' ya ta fanhånao. Mesngun. Kahulo'. Nihi ta falak i tasi. Nihi ta hånao para i tasi. Nihi ta fane'gåmson. Ya ta kelaguen i gåmson. Nihi ta fane'guihan. Ya ta fañocho tininon guihan. Nihi, nihi ta fanhånao. Kahulo'. Ya-mu tininon guihan. Ta nå'yi binakle, fina'denne' binakle. Pat mås ya-mu i pånglao. Nihi nai ta fane'pånglao. Ya ta lechen niyok i pånglao. Ya ta nå'yi todos klåsen gollai. Puntan kalamasa, kondot. Pues ta fanhånao, ta fanmamfe' lemmai. Ya ta tunu lokkue' lemmai. Ya ta kånno' yan mantikiya. Ti ya-mu lemmai? Oh, hunggan, kalan ya-mu lemmai. No? Ti ya-mu? Okay, pues mungnga ni lemmai. Basta ya hineksa' ha'. Okay. Kahulo' nai ya ta hånao. Kahulo'. Kahulo' ya ta fanhånao. Okay. Nihi, nihi. Alula. Na kaikai hao. Kahulo'.